ترا باور نہ بی امید، یعنی من چہ لوگا در آتکاں، اے ظاہر بیت۔ یعنی چشم تو چشم، من زانت کہ اے دزاں۔ من زانت کہ اے دز سئے نفر، سئیناں کلت گوں۔ و سئین، من زاناں کہ منی متر گوشی واستا آتکگاں۔ ترا باور بی، یعنی منی جاگہ اگہ دگہ یکے آ، یعنی ترس لرز ہمودا کتگ بوت شلوارا۔ بلے ترا باور نہ بی، ہمودا کہ من اوشتاتاں، ایشی گو آغا کش رو چیزاں، متر دے مارا۔ تپنگ چوشا انگا، تپنگ چوشا انگا، ابری دپا شری سر در نیاد۔ کاملی نہ کو، اے دستا کو تپنگا بجا، اے دستا کو شامات، اے واب کمودا۔ اشان کہ دی، اشی جا ترس لرز۔ لوٹا متر چالو کرا، من نشت۔ من گئے چی گل پھرت کو ایدا، آئی گل پھرت کو ایدا۔ لگے گو دیوال ساکت، چپ۔ تچ کہ نہ تچے۔ مچ میں آخری رند ببی کہ قاعدہ دزیا۔ اے ہما کو شتن، کو شتن۔ ترا باور نہ بی احسان، تو چی بگوشاں؟ اشان رنگ پرے۔ اشان رنگ پرے۔ منی جاگہ آگا نا دگہ کیا؟ 100 درصد یعنی وت جیم جتگا شتگا۔ متری داتے، گوشی داتے، تمام۔ بے بزیر من برے۔ بلے چی مرد لوٹی شہر تو کم نہ باز بترسے۔ او نا، تو صحیح ہے۔ نہ باز بترسے۔ خدا را شکر، بابا، منی جاگہ دگہ کیا نہ برتگ دن۔ بلے چا امید مواظب ہے، میش میں شاید نام نے۔ دوستاں میں مقابلے کر۔ نی، ما ترس، ترس تر جان۔ ترس تی چیزاں با۔ چا باید بترسے۔ تپنگ کاشی اول گیری است دیگه۔ ہاں نا۔ باور کن؟ ریت شلوار است۔ پر بات مطلب شان۔ اے، مطلب شان، اے دوزہ۔ من قسم میگی، من والا، من والا، من شاکی میگی، من والا، من قسم میگی۔ بل مزہ، قسم میگی، تو ہر چی لوٹے، من ترے دے مزہ، مزہ، میں گوشی لوٹے، چی لوٹے، کارت بانکی لوٹے، رام دے درست 20، 22 بیا۔ اشان زی۔ ارے بچہ تو دست مزہ منا فقط۔ ارے تو بچہ کنے۔ گوشی ہے۔ ارے اے سر۔ گوشی ہے۔ ارے۔ گوشی ہے زی۔ منا والا، منا لامسی گوشی گون نے۔ قسم ہے، اے بے پارکی تزیر۔ پارکی چ بلے گون ایشے پر کار دے۔ اے درست ہم دے۔ اے بلے دیگه۔ ارے تو کرو۔ ببخش، والا۔ صبر کر۔ ارے بابا، ما تو بلے من قسم، من چوک غریب ہے، والا من چوک غریب ہے، ارے بابا۔ بلے مزہ، بلے تیر مزہ۔ ارے ما آدرسی جوست کرا۔ تو واش کرے، وحید نہ پجا کرے شا۔ آدرسی جوست کرے۔ وحید نہ پجا کرے، وحید نہ ہم نہ جائے، مجھے تو کجام لوگ آتی۔ برا برادر یواش، یواش، ابے تو، تو سبوگی سے تو، تو دوست ہی ہے تو آپ کے۔ میں دھیرے چپی نہ تو گوا تے جا ماما منا اذیت کرا، مگر تو کنا، وہ کیا سارے چیز کنے تو۔ برا برادر، ماما نزان تو کر چو آدمی، مگر دوست لازمی۔ کجا لوگ ایشی ہے؟ کجا ہے؟ چارا چونے نے؟ ایشی، وحید ہے۔ ہاں، وحید کانگلا ہے۔ وحید کانگلا لوگ کا دومی کوچے ہیں نا، برادر۔ اے برادر تو یواش بے، بے کارتا میں تو گوشی ہے دے۔ تو انچو آت کے پورے ماں جنے کا آت کے۔ کلام ترا بگری۔ او، اے چونے مار تمہیں تو بچا۔ ماں، اے آدر سے جو تو، اصل سبب برادر سبوکی مت مات زانا ہے نا۔ شلوار، شلوار، شلوار۔ لوکی نہ زانتے۔ اے کجا شو؟